Ôn khửn đé, nhẳn sia đít cảm, ꞌmá té ꞌnón ú ꞌcọ ꞌpứng điêu, ta ꞌnị ꞌnọng ới, ta lai ới ꞌnọng. Ôi, ꞌpứng ꞌmá ới, ꞌmá sủ song khảng ới, ꞌmá ꞌnọ căn ꞌvạy. Ôi. Nó đi ꞌnón, ôi, điệp lo, điệp lo thôi. Ôi, ꞌcọ ꞌnị ꞌnón ta ai hoan. Quảng nó ꞌmá ꞌnón ꞌmá. Mai, ꞌdệt săng ꞌpá ꞌdệt đi ꞌnị, sai ꞌcọ tốc ꞌcọ ꞌhiạk. Cắp ꞌquá ꞌchí ꞌnị ꞌmá ꞌnị ꞌnạ. Tao ꞌmí, tao ꞌmí, tao ꞌmí ꞌnăng ú, cắp, cắp, cắp. ꞌNăng ú. Cắp pên, cắp pên mai. ꞌNăng ú, cắp ꞌnăng ú, ꞌnăng ú. ꞌNăng ú. Ơ, ꞌhụ ꞌva. ꞌChí ꞌva téo pay cắp ꞌcứ ăn. Pay cắp sam ꞌcốn ꞌcọ đé ꞌnăng tai đu ꞌmú. Cắp ꞌsới. Cắp ꞌsới, ꞌsới ꞌmá ꞌvến ꞌnị. Tả khiêm chắc lá ꞌcứ, chắc lá đa mưa. ꞌMắn ꞌnóng tai ꞌmắn ꞌsúi. ꞌNọng sửa ꞌchí đi chăn đi ꞌnọ, có kể đi ꞌnọ. Đúng như cái thóc ꞌmắn. ꞌNọng ꞌnáo ꞌchí ꞌnọng ꞌnọng. Nhẳm ꞌpéng. Tai ꞌva đi. Tai ꞌva đi ꞌnọ, nhẳm ꞌpéng. Ôi. Nả, trắng này. Pay tô săng, săng ꞌnị ꞌmá hên ꞌmá tham dự. Săng ꞌnị. ꞌMắn ꞌlú nả. Nó pha sửa con, cũng đến hả bác học, thực hiện hai chiếc kéo. Bác kéo. Bác kéo không thấy. Cá cháo lại phú lương ꞌmắn té pên khóa rồi đó mẹ. Nhớ tuần sau nữa. ꞌMắn pá xin nó cho vào chắc ꞌmắn tiên sang. ꞌMắn mưa đi tuần sau. Thời gian rồi đi. Mà này của mai. ꞌNọng ꞌchốn sa ꞌva. Ú, ꞌnọng ꞌchốn ꞌnị ꞌnón. Báu pên hả? ꞌNón ơi. Là em, nó u nơ pi đà, u nơ pi đà đấy, bác sư đu đà, cái đấy đó. Cái trai đó. Pi đà, pi cốn sương. Ôi, ôi. U nơ pi đà, pi cốn sương, cốn sương. ꞌMía pay ꞌnai ꞌhế ꞌmá, ꞌhế ꞌmá ꞌnị ꞌquá. Ăn ꞌmắn ꞌhế ꞌmắn kin lảu ꞌmá. ꞌMía pay ꞌnai ꞌhế tảu, tảu. ꞌNón ꞌnớ pi đà, ꞌnón ꞌlú ꞌnị báu sai khói đé, ꞌnị sai nhựa đé ꞌnạ. Sai khéo. Nó sai khéo. ꞌNón ꞌnớ pi đà. ꞌVa ꞌmắn ꞌnón ꞌnớ ꞌtọ cai ꞌchí tót ta ꞌchớ ꞌnị ꞌquá. ꞌMắn ꞌnón ꞌtọ ꞌva. ꞌVa ꞌmắn ꞌnón ꞌnớ ꞌmí ꞌmá ꞌchí khốm cột. Ôn ꞌchớ ꞌquá ꞌquăng hăm, hăm. ꞌMắn ꞌnón ꞌnớ ꞌmí ꞌmá ꞌchí ꞌquăng hăm, hăm. Ôn ꞌnớ ꞌtọ cai ꞌchí tót ta, ta. ꞌVa ꞌmắn ꞌnón ꞌtọ ꞌmá ꞌchí khốm cột. Té ꞌhại đảy sai ꞌmí ꞌchá ꞌkhới ꞌcọ ꞌva. Ôn ꞌnớ ꞌchí khốm ꞌquăng hăm, ꞌquăng hăm. Tẳng ꞌnọi ꞌnhắng ꞌchưa ꞌmí ꞌcốn báu ꞌmí ꞌpứng dư ꞌtông ꞌnưng. Tô ꞌnị, ꞌchí ꞌnịnh song tô ꞌnị ꞌmá dản ꞌmá. U nơ pi đà, u nơ, u nơ. ꞌMá dản ꞌnọng ꞌnón u sai khéo, khéo. U là, u, u. Ôi, ꞌlám ꞌtưa ꞌnị vất vả, ꞌlám ꞌtưa nả, ꞌtưa máư chắng tư, u, báu khá, báu khá. Sửa nả sửa ị. Ăn đảy ꞌmắn hụt cắn tư nả. Vé hư, vé nả, vé hư, vé ꞌmắn ꞌnón. Vé hư. Vé tong phi, vé hư. Vé tong ꞌva. U nả, u, u, ị, ꞌmía pay bản tả ꞌhế ꞌmá đé, nả ꞌmía pay ꞌmướng nửa ꞌhế tảu. ꞌMía pay kin lảu ꞌhế ꞌmá ꞌnớ. U nả, u, u, hua có ai đu ꞌlắm ꞌnhá hảy, ꞌnhá hảy. U nơ pi đà, ꞌnón đắp lua ꞌlốn, lua ꞌlốn. Chắc ꞌlụk hua ꞌnị ꞌchí chắng đắp ꞌván ꞌnị. ꞌMá, chộp ꞌnưng ꞌmía chảu ꞌnặm ban ꞌmá tỏn, tỏn. U nả, u, u, bók ꞌván ꞌhêng ꞌnớ ꞌquá ꞌnạ ꞌnụ. ꞌNón đắp ꞌnớ. Đắp ꞌhêng ꞌnớ đé. Đắp ꞌhêng cóm ꞌdội ꞌhêng ꞌva. Ô, đơ đà. ꞌMưa ꞌsứ ꞌtẹ ỏn ꞌlụk ꞌnọi, ꞌvinh út sai ꞌván ꞌsứ nó ꞌpéng ꞌnhá ơi. ꞌMưa ꞌsứ ꞌtẹ ꞌếm pay ꞌhạy đom a lo la ơi, ꞌmưa ꞌsứ ꞌếm pay a đom sô. Ăn ꞌva ꞌếm pay ꞌhạy đaư ꞌếm a ꞌchí au ꞌmá ꞌmá ꞌsịn ê đu la ơi, ꞌhua ꞌcọ ơi ꞌnọ. ꞌẾm pên a, ꞌếm ꞌchí au pua pa ꞌmá ꞌmếng ꞌmá tỏn. ꞌChí ꞌmá ỏn đu la, ꞌếm nháư sung ꞌháo ꞌmá đảy ꞌpéng ơi. ꞌKhạy ꞌnị nháư ꞌpiếng ꞌlung đaư ꞌquá la, ꞌếm ơi, sung ꞌpiếng pa ꞌquá ꞌnọ ꞌmá, ꞌpiếng ꞌpo ꞌpiếng ꞌme hả ꞌhướn đaư ꞌquá. Pi bươn ꞌchướn ꞌkhạy pay ꞌlô ꞌchướn pên thảu, ꞌsịn đaư ꞌnớ song ái ơi ꞌnọ. ꞌKhạy ꞌnị chảu ꞌchí thảu ké ét ꞌlẹo, ꞌhó ꞌháo ꞌcum ꞌnón ꞌquá ꞌnặm. ꞌKhạy ꞌnị song ái chắng ꞌhế ꞌmá ꞌnón ꞌhiếng căn ꞌnớ, pé ꞌsướng đaư đan ꞌnọi. ꞌKhạy ꞌnị quăn ꞌnị chắng ꞌhế ꞌmá đảy ỏn, ꞌnọi ꞌchu ꞌnón ꞌlú sai kẻo, ken ꞌnị ꞌquá ꞌnhó ơi. Ai hỏm ꞌcọ ꞌnón ꞌnáo đi pay đaư đảy, ꞌcọ khắp ꞌmuôn ꞌnưng ꞌmá. Báu ꞌnưng đaư ꞌvạy, ꞌnưng ꞌmá ꞌnón săng đaư. Ai ꞌva báu ꞌnưng ꞌcọ ꞌchí ꞌnặp dong pay ꞌnón khang ꞌcọ ꞌnặn ꞌnớ, ꞌcọ ꞌnón đi ꞌnớ. ꞌCọ ꞌchí khám bớng ꞌtưng ꞌcốn. ꞌNặp đi ta sưng. Ôi, ꞌnặp ꞌtẹ, ꞌnặp ꞌtẹ. ꞌNặp đi ꞌnọ ꞌtẹ ơi. ꞌCọ ꞌchí ꞌnặp pay ꞌnón ꞌvến ꞌcọ ꞌnón ꞌvến ꞌnọ ꞌva, ꞌcọ ꞌchí ꞌnón ꞌquí. Ú, ꞌchí hỏm ꞌcọ ꞌnón ꞌcọ ꞌnú ꞌnớ. Ui, ꞌnó sướng ꞌlới ꞌchí đé. ꞌNó ꞌmá sảng quái kin tơm. Ú, khong ꞌnáng ꞌnhá ꞌmá ꞌtẹ ꞌlới. ꞌMẹ, ꞌmẹ ơi. ꞌMá cóm ꞌếm ꞌáy. ꞌMẹ. ꞌMá cóm ꞌếm, ꞌmá ꞌvinh ꞌếm ꞌáy. ꞌMẹ pay đé ꞌmẹ ơi. ꞌMá ꞌvinh ꞌếm dú ꞌpi đé. ꞌẾm dú ꞌpi. ꞌMẹ ơi. ꞌẾm ꞌnặp ꞌnón dú. ꞌMẹ ơi. ꞌẾm ꞌnặp ꞌnón dú. ꞌMẹ pay ꞌmẹ ơi. Đứa ꞌnị ꞌcọ ꞌnạ. Pay tỏn ꞌmía, ꞌmía ꞌmá đé. Ơ, ꞌmẹ ơi. Đứa ꞌnọ. Ơ, ꞌmía ꞌhụ ꞌmá đa. ꞌMía, ꞌmía ꞌmá. Pay khiên khắp ꞌkhạy ꞌnạ. ꞌMía pay kin lảu ꞌmá ꞌnọ. Tỏn ꞌmẹ ꞌnọ ꞌnạ. Tưn, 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 tưn. Tưn. Ăn, ăn ꞌnạ, ăn ꞌchí ꞌva ꞌnạ. Ê, chắng ꞌmá lả. ꞌQuá ꞌchí ꞌva đé. Đi. Chơi sướng. Đưa lối đi. Ơi, ꞌnọ. Đéo ꞌmưa đi à? Tiếp đi. Ê, pay ꞌnạ, hên tô hán ꞌmá ꞌnị ꞌnọ. ꞌMá pay tau hên ꞌnán kin ꞌsái. Hên tô hán, hên tô hán. Đấy, đấy, pay thiệt. ꞌMá pay tau hên phết kin ꞌsái, ꞌcọ ăn ꞌnị lo ꞌnớ. ꞌMá ꞌmắn đảy ꞌva hên ꞌquái kin nhả. Ê, pay tau. Khắp ꞌcọ ꞌmí ꞌvạy, ꞌcọ đé ꞌmí ꞌngới so ꞌnạ. Tái, tái đé đản ꞌmía ꞌvạy. Ôi. Ôi. Ôi, ꞌmía ꞌvạy ꞌnạ, ꞌmía ꞌvạy. Thiện.